او دن چل کنیک، چل کنیک، دادے پر کرسا کرسا دے او گڑا کرینہ، اخیر پدا بسک داڑے او ختم مریک۔ ایہن تو دافتے ڈنگر آتیا مست ایہن خسارہ۔ کریرہ تا پدا بسیرہ تا، بسیرہ، دانکو کریرہ تا۔ دانکو مریک، ہاں۔ دانکو کرے۔ پدا کرے گڑا سر دادے خریش ٹی کرے، دانا دوبالا مسکہ، دانا کرے مزہ نہ۔ عید نا دے آ سہب تو کل آن مست دا عید ٹی، چنکا عید ٹی اول ماہیچہ مسکہ۔ ننا دا کہ ارے دیسی آ ماہیچہ دادے پارہ۔ اروکاک عید ماشاءاللہ رسیفے خیر اٹ، تو عید انا خریداری کن بازار ٹی مننگ ٹی او، مخلوق ہر گڑا ہلسا تینا، کس پوشاک نا رند ٹی، کس خوراک نا، اور ننا است خواہی دا مس کہ ننا دو انا ماہیچہ، ہرا اسٹ پارہ دو انا ماہیچہ عرف عام ٹی دیسی انگا کہ ہرا ماہیچہ ارے، تو دا کہ ارے بھاز عید آتا سمجھہ دسترخوان نا زینت پاننگک، تو مخلوق کہ ارے خریداری کیک۔ ہندن میر صاحب نن تو سلوک ء، نن پان گڑاس اوڑان ہرفنہ کہ اینو بسنے ہرا نیت آ بازار آ۔ میر صاحب انت حال آکو؟ خیریت ء، جوان ارے، جوڑ ارے، تکڑہ ارے، پین خیر ء؟ اللہ نا احسان ء، الحمدللہ۔ الحمدللہ۔ اینو بازار نا چکر آکو، ماہیچہ غاتا رہی آ خنان نے، بس چک تما ننے چاو ماہیچہ سے۔ دنے کہ عید نا کہ ارے آمد آمد ء، جوش و خروش ٹی ء، اور دا بھاز خوشی نا عید اس مریک نے کہ 30 دے انا مخلوق روچہ ء، تو اچانک کہ ارے نوک خننگک، عید مریک، مخلوق نا با ملنگک، بھاز بھلو خوشی اس جوڑ مریک۔ تو دا ماہیچہ کہ ارے ننا اسہ بھاز متکنو یعنی ثقافتی و رسم و رواج اسے کہ اے ٹائما دا گڑاک الوسہ۔ ہندا ماہیچہ اسکہ کہ دا عید آتیا مشہور اسکہ، باقاعدہ نن دیہات آتیٹی مخلوق آتے بٹنگانہ، دانا مشین اسکہ باقاعدہ۔ ہاں، دو اٹ کہ۔ گڑا کہ ارے نن چنک اسنہ، نن خلکنہ، ارا والا کہ ارے نت مت جوڑ کریرہ، ولا مختلف ہمسایہ غاتیا بشخانہ۔ واہ۔ عید نا دے آ سہب تو کل آن مست دا عید ٹی، چنکا عید ٹی اول ماہیچہ مسکہ۔ ننا دا کہ ارے دیسی آ ماہیچہ دادے پارہ۔ صفا انگا سی ٹی۔ صفا انگا سی ٹی، اے ٹائما مالداری اس، ہر گڑا بھاز اسکہ۔ تو داسہ بے برکتی آک مسنو، داسہ دا بھاز کم پیدا مریرہ۔ داسہ اکثر دا بازار آتیٹی پیدا مننگ ٹی ء، لیکن ارا تیٹی، شار تیٹی تینا دو ٹی پیدا مفسہ۔ دا وار نا خوش قسمتی نا گپ دادے، دادے دو اٹ اسٹ اس خلیک، داسہ اینو اردو ما حوال کرون، ہنداڑے ہمو مست ئنا تے آن با خلیک و تیک سودا کیک۔ دا ہندا وجہ غان ہنداڑے جی او، داسہ مطلب او اسہ روزگار اس جوڑ کرینو تے۔ مست روزگار الو، مست ہر اراٹی تیار مسکہ، ہمسایہ غاک مل کے بسرہ، بھاز خوشی ٹی دا گڑائے کہ ارے جوڑ کریرہ، ہر ہمسایہ تینے آ بشخاکہ تے، پگہ غا عید نا دے آ کہ ارے تیار مسکہ نن کنگنہ کل۔ بھاز گچین۔ ڈاکٹر صاحب، نم ہنداڑے ساڑی ء، نم بھاز نم یانو گڑاس کہ نم ماشاءاللہ۔ او بالکل، میر صاحب بھاز بہترین و ہیت کرے، بھاز زبردست و ہیت کرے، اور حقیقت ہے کہ مست آتا کرے، اراتیٹی کرے، دا گڑاتے کریرہ سر، گڑا کرے مخلوق کرے، اسٹ ایلو ء بسرہ، اسٹ ایلو نا اراغا ماہیچہ کننگ کہ بسرہ، اور مست آتا تو پیچ پاریرہ تہ، داسہ تو ہمو مشین ء کہ پیچ پاریرہ نا۔ اچھا، مشین۔ ہاں، پیچ آ کرے او خلنگاک پائے، پیچ آ کرے نن کرے خلین انت ماہیچہ۔ گڑا اودے خریش ٹی کریرہ، گڑا کرے سر بھاز جوان او کرے، دانا اسہ ٹیسٹ اس مسکہ، مزہ اس تہ مسکہ۔ مچے خلنگ نا تہ، خلنگ نا ٹائم آ انت خلنگ نا تہ سر او دا مس کہ ڈنگر مچ کریرہ۔ ڈنگر مچ کریرہ، ولدانا کرے داڑے نت ء بیغارہ، نت ء کرے کشارہ، پچ آن کشارہ تہ۔ اوفتا کرے دا کوچہ موچہ غاک کرے، دافک جتا پیش تمارہ، اور دا کرے پورا کرے ہندن انتہائی دنکہ بوریک ایسڈ مرے، بوریک آن با نرم مسکہ دافک۔ بھاز نرم مسکہ نت ء۔ ولدانا کرے پچ آن کشارہ تہ جی او۔ او ولدانا کرے واپس اوکا پد کرے تالان کریرہ تہ صاحب ڈنگر آتا زی آ، پدا ڈنگر آتیا ولدانا خشک مسرہ دائے، ولدانا اوکا پد کرے پہ چنک دائے کریرہ تہ، پدا بسیرہ تہ، بسیرہ، دانکو کریرہ تہ، دانکو مریک، ہاں۔ دانکو کرے۔ پدا کرے گڑا سر دادے خریش ٹی کرے، دانا دوبالا مسکہ، دانا کرے مزہ نہ۔ اور خریش اینو پگہ کرے صاف او کرے، داخس انت مفکک، مچٹ اس اگہ خسی اس زیادہ سید اس مریکک تو ہموفتیان خسی مسی تیان کرے جوڑ کیرہ خریش، لیکن دادے کہ اکثر ڈالڈا انت کیرہ تا، لیکن ہرا کہ پیور انگا کرے خریش جوان انگا صاف انگا، خالص انگا، اوٹی کرے وا دانا بھاز بھلو اسہ ٹیسٹ اس مریک سر۔ بھاز گچین، بھاز ارین۔ او بھائی، دا کہ ارے ننا دو ئنا ماہیچہ ء جوڑ کروکو، دافتے نن دو ئنا سی ٹی جوڑ کینہ سر، دا بھاز مزیدار مریک اور صحت کن بھاز زبردست ء، بھاز مزہ کیک، بھاز ٹیسٹی ء۔ اوکاک دہن کہ نن بازار ٹی گپ کرین ماما مراد بشخ نا او انت ئنا ماہیچہ غاتا، دو ئنا ماہیچہ دادے کہ جوڑ مننگ ٹی ء اور داسہ دا سمجھکہ چشمہ غا بسن پین۔ داسہ ماما تو حال احوال کینہ کہ کل آن مست ماما دا پا کہ دا ہرا نت آن جوڑ مریک۔ دادے ملکی آ نت آن کننگ اٹ سر۔ اچھا، دا تو مست آتے اراتے ٹی خنان دا دو اٹ دا مشین تے کٹ ئنا پاچہ سے ٹی نی دا استادی دا امر؟ جیو دادے سر کریٹک، ای ہم سوچاٹ سوچاٹ کرینہ داڑے دا علاقہ ٹی قلات ٹی مفنگ ٹی ماہیچہ نا نظام اف۔ پدا ہندا سوچ ءِ خلکن ای و حاجی قمردین۔ ہاں۔ بس کرینہ، جوڑ کرینہ کنا مشین ءِ تینٹ۔ اچھا۔ بس شروع کرین، داسہ کرینہ ماشاءاللہ قلات ٹی اخس در ماہیچہ بھاز ءِ۔ بھاز، بھاز زبردست چلینگ ٹی ءِ، ولدا مالو ہر اراٹی اسکہ اینو پگہ افک۔ نا نا، داسہ تو افک، داسہ کرینہ آسراتی مسہ کرینہ جیو۔ مشین آ۔ جیو۔ داسہ داٹی کہ ارے خالص انگا اسٹ نت مس۔ جیو۔ پین انت شاغسہ تہ؟ پین کرینہ، بے شاغوت دا، اگہ ہر کس فرمائش کرے تو فرمائشی آتیٹی ولدا نا کرینہ، ریزم مروئے، اچھا۔ او کرینہ ایلو مروئے، زڑچوبہ ہم مروئے۔ اچھا۔ جیو۔ اونا مزہ پین؟ وا، اونا مزہ پین مریک نا۔ زبردست۔ اچھا، داسہ دا دادے ہم تینٹ جوڑ کرینس پین دانا زی آ شاغنگ کہ دا باریر ہنداڑے؟ جیو، داڑے کرینہ، دا پنکھہ چلیفک، دادے کرینہ، پر کرسا ولدا دادے دن چل ترسا، او دن چل کنیک۔ چل کنیک، دادے پر کرسا، کرسا دے او گڑا کرینہ، اخیر پدا بسک داڑے او ختم مریک۔ ایہن تو دافتے ڈنگر آتیا مست ایہن خسارہ۔ مست ڈنگر آ کننگارہ۔ داسہ کرینہ، دانا زی آ کرینٹ تا۔ واہ واہ، زبردست۔ اچھا، دا وخت اس نا تینٹ ہم مزہ ءِ تلیسہ یا نا؟ جی حال مزہ ءِ تلینہ صاحب امر۔ پگہ داسہ خیر اٹ عید ءِ۔ او عید ءِ خیر اٹ کرینہ، بس داسہ ہمودے ہڑدڑ مننگ اٹ ای آتا۔ امر داسہ بکنگ آک نے پورا مسر، پورا وانی مس، متو؟ یارا داسہ مخلوق پورا تنگ کرے۔ مخلوق تنگ کرے، داسہ کرینہ، پالن پالن ہم کرینہ، ارفیرہ تا کرینہ، بابا دیر ایڑے خشک کیرے تا کہ دا نمبہ ارے تا۔ او، اچھا، دا خشک مننگ آن پد ولدا دانکو مرہ؟ جیو، دانکو کیرہ تا۔ جیو۔ دانکو آن پد گڑا بیٹ مرہ؟ جیو، پدا بیٹ مرہ۔ گڑا کرینہ صفا انگا سی اٹ کر تا، او پین مزہ کیک، ایہن انگاٹ کر، اونا مزہ مچہ پین مریک۔ او صفا انگا سی ئنا تو مزہ پین ءِ سنگتاک۔ عزت مند آ ہروکاک، نم خنارے کہ ماما مراد بخش کرے زندہ تخانے اسہ ننا مست ئنا خوراک آتیان کہ ماہیچہ دو ئنا ماہیچہ۔ بھاز زبردست۔ امید ہندادے کہ دا پروگرام ءِ پسند کرورے۔ بروکا پروگرام اسکان موکل خوانہ، اللہ نا امان اٹی۔